Go, go, go! What? Hey, what happened? What the hell? Oh no! Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! Come on! Aha! Okay, let's go. Okay, okay. Here we go! Okay, let's go. Go, go, go! Here we go! Come on! Oh! Go, go, go! Okay, okay. Hey, hey! Oh! Okay, okay. Aha! Let's go! Go, go, go! Yay! Ooh! Here we go! Hey, hey! Oh, okay, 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 okay. Okay, okay. Aha! Yay! Woo! Okay, okay. Come on! Come on! Oh, okay, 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 okay. Hey, hey! Go, go, go! Hooray! Hooray! Okay, let's go. Hooray! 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 Oh no! Go, go, go! Wahoo! Here we go! Oh my God! Go, go, go! Yippee! Oh no! Hey, boy! Come on! Oh no! No, no, no! Aha! What? Hey, what happened? Oh, okay, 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 okay. Let's go! Okay, okay. Ooh. Hey! Okay, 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 okay. Okay, let's go. Aha! Oh, okay, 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 okay. Okay, okay. Come on! Woo! Yay! Okay, let's go. Ooh. Come on! Hello! Okay, okay. Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! Come on! Here we go! Come on! Oh! Thank you, thank you, thank you! Yippee! Go, go, go! Here we go! Here we go! Yippee! Go, go, go! Hey, hey! Here we go! Go, go, go! Oh, okay, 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 okay. Ooh! Hooray! Hooray! Come on! Hooray! Hooray! Let's go! Oh my gosh! Huh? Oh! What the hell? Oh no! Sorry. Sorry. Aha! Okay. Let's go! Come on! Aha! Yay! Let's go! Oh boy! Woo! Come on! Okay, let's go. Oh! Let's go! Aha! Ooh! Okay, let's go. Yes, yes! Come on! Oh! Aha! Let's go! Holy moly! Hey! Let's go! Aha! Hooray! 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 Come on! Let's go! Hey! Hey, you! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Come on! Oh my gosh! Huh? Oh no! Ow! Oh no! What the hell? Oh my gosh! Hey! Sorry. Holy moly! Come on! Oh no! Aha! Hey, you! Aha! Wait a minute! Hooray! Okay, let's go. Come on! Let's go! Oh boy! Aha! Aha! Okay. Okay, let's go. Come on! Hey! Whoa. Aha! Okay. Let's go! Yay! Let's go! Come on! Oh boy! Okay, let's go. Aha! Yes, yes! Yay! Okay, let's go. Woo! Come on! Hooray! Ooh! Come on! Woo! Let's go! Aha! Oh boy! Come on! Aha! Okay, let's go. Come on! Oh boy! Hey! Let's go! Oh! Aha! Aha! Let's go! Come on! Hey!